E ora? Che altro digo? Go visto un video de sto teron fora sede su internet, su Facebook, su che robe là. E insoma, par fortuna che iera i sototitoli, parché mi no capivo na tega. E el parlava mal de noaltri. Mi no volevo gnanca perder tempo co sto qua, parché go da lavorar, go da portar a casa i schei, go da tirar vanti a baraca. Na risposta bisognava farla. Prima domanda. Parché quando che ve trovè par magnar a sera, cominsiè a cusinar ae 6 de matina? Ma se sì in 10, ma cusinè par 10, no? No par 30, che dopo ve vol tre dì par finir tuto queo che gavì cusinà. E dopo i fa festa tre dì, xe ovio, i ga da finir tuto queo che i ga parecià. Cioè, na roba seria, parché, ma ve piase veramente chei complesi neomelodici che scoltè voaltri? Raffaello, Raffaello, ma chi sarà Raffaello? Scivola quei jeans, ma che donna sei, battiti del cuore. E a l'estero? Secondo voaltri, come i ve vede a l'estero? Ve lo digo mi come che i ve vede a l'estero. E ora, ociai da sole anca de note. E cavei sparai che ghe vol l'impalcaura e no so gnanca se fasì el permeso par l'impalcaura. Cori da stadio in giro pa strada, dapartuto, soto a Torre Eiffel cori da stadio, al museo cori da stadio, un casin, un marcà che, varda, no ve digo gnanca. Sì sempre drio osar. Eco, sì contenti, sì drio osar. Eco, sì emosionai, sì drio osar. Oh, ma li mortacci tua. Eco, sì drio pianzer, sì drio osar. Stemo calmi che qua ognuno ga i so problemi. Ma quando che parlè tra de voaltri, ma riusì a sentirve, a capirve? Co tuti sti ao, uè, mo, mi. Noaltri invese semo pì tranquili, parlemo pian, co calma. A parte quando che bestememo, che magari... Parché voaltri dovè sempre saver tuto de tuti? Na bea vangada de casi vostri, no, eh? E se entro domani sabato, va bene? Non ti sei venuto stamane? Sì, pronto? Cosa? Ah, ve serve el quarto pa scopa? Ordina un biancheto che rivo. Mi spero che se ghemo capii. Mi vo via, vo al bar, parché dopo ae 7:30 i me speta pa sena. Come Come xe stuso sto strafanto?